Kheakü Mister S. Keoshu api nomination thsübah le ayam zolo sho de. Ajo, ajo. Mihtsürü ju. Shamuju Chessore, 58 SC. Mister S. Keoshu party wa de. Nomination thsübah kheakü thiyam mülocho. Okay ya. Mihtsürü le shosho shem showande. Shosho shem showande. Videographer ju abo laba.